Hue, d'onsos no'n queda guaires, pero antes mas, en os Pirineus, en a larga cadena montanyosa que esnavesa dende o mar Cantabrico dica o mar Mediterranio, i viviban arrienda d'onsos. Tamién viviban en estas montanyas pastors, picadors, carboners, cazataires. Os onsos se tresladaban d'una val ta una atra. Un día yeran en o País Vasco y un atro en Bearn, de Catalunya pasaban ta Aragón. En os suyos viaches no yera raro que bel onso se rancionase u se tresbatise. Un onso se quedó isolau en una cueva, no guaire leixos d'una cabana de pastors. Pasoron semanas sin espazar-se a boira y no podeba arriesgar-se a cayer por bel espaldadero. Yera triste y no enduraba pas a manca de companyía. Un maitino veyó que d'a cabana de pastors en saliba una muller a plegar lenya. L'onso la raptó y se la levó t'a cueva, y metió un cantalaz zaboyando a entrada.